Itani makkeda, "Aga tapake-pake, Pak, sampai Anda ini bisa selamat dari maut besar?" Apa jawabannya? "Saya," katanya, "tidak pernah tinggalkan Ayatul Kursi. Mau tinggalkan rumah, Ayatul Kursi. Mau naik kendaraan, Ayatul Kursi." Tapi makkeda, "Itulah yang menyebabkan Anda diselamatkan oleh Allah." Ini keyakinan. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng mukki si pada nawareng adisingeng, awatangeng, nato pada engkasi nappitotoreng manengngi Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu ri onroang mabbarakkae. Dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi nia' madecetta papole seddi gau madeceng iyewe, nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawa appalang malliccu-liccu, saba'ni nato salama lino, lebbi-lebbi ri akhera, insyaallah. Salawat nennia appassalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nasabari salawatta napanonno'i Puang Allah Ta'ala pammasena ri kampotta iyewe, insyaallah. Sininna tomatoa malebbike engke hadere, nennia pupuang malebbike engke hadere. Hampir setiap tahun kita melaksanakan peringatan Isra wal Mi'raj. Kira-kira engka ri pallawangetta de' nanisseng rekengngi makkeda kasiaga na iya mammiraja si Puangekku tuo. Iyako irapi si uleng miraja pada-pada iya to sukkuru si, sehingga mega laddenni rupanna pura yengkalinga. Mappammula iyaro perjalananna Nabitta, melo ipa Isra, melo mammiraja, lettu lesu pemeng pole ammirajakeng. Nah, iyaro peristiwa Isra wal Mi'raj, kalau mau dikaji, sini tomatoa malebbi kengke hadere, luar biasa hikmah di balik peristiwa ini. Jadi, iya wennewe to melo mabbicara hikmah. Ale malebbina Nabitta sebelum diberangkatkan Isra wal Mi'raj, itu diadakan pembedahan dada. Ya, wella iyarona. Ada yang mengatakan pembedahan dada itu terjadi sebanyak tiga kali. Pertama, pembedahan dada itu diawali di umur 4 tahun, kurang lebih, beccu mupi Nabitta. Masih dalam pengasuhan alena Halimatus Sa'diyah. Apa iyatu Nabitta, wattunna jaji, sini tomatoa malebbi kengke hadere, iyaro ambo'na, nenena Nabitta maksud saya, alena Abdul Muttalib, nasarakkangngi iyaro appona lokko alena Halimatus Sa'diyah. Apa iyaro Nabitta de' nullei emma'na pasusui, nasaba iyakko nagendongngi Nabitta terrisi. Magi naterri ro benena Nabitta ko nagendongngi, maksudnya emma'na Nabitta ro, ko nagendongngi ro Nabitta naterri, saba tappa ningerrasi kasi lakkainna makkadawe anakku jaji de' tonga gaga ambo'na. Ka iyaro Nabitta nappai duampulengngi tampunna, namate bapakna, namate ambo'na, yaseng Abdullah. Jadi dia lahir dalam keadaan yatim. Nah, sehingga iyaro nangnge Nabitta yakko iriwa sikko emma'na kasi lopa susui, terrisi nasaba ningerrasi lakkenna makkedawe anakku, de' tonga gaga ambo'na. Pada akhirnya diserahkanlah kepada Suwaibah, seorang budak, sini tomatoa malebbi kengke hadere, tidak lama kemudian diserahkan kepada Halimatus Sa'diyah. Akkoni Halimatus Sa'diyah kurang lebih 5 tahun monrokko. Jadi umur 4 tahun, ale malebbina Nabitta diadakan pembedahan dada. Aga kattana ro nipaccingi ro, sini tomatoa malebbi kengke hadere, ada bintik hitam dibuka itu di hatinya, engka koro yala. Aga iyaro binti hitangnge? Nakkitaurengngi ko iyaro nonroi ro maccikke setang natama pengaruhna setangnge ri lalenna atinna Nabitta. Maka ini dibuka. Barekkoammeng iyaro Nabitta ro de nakennai pengaruh asy-syaitan. Supaya terjaga kesuciannya. Ya, makanya Nabi itu dikatakan Nabi yang maksum, Nabi yang terjaga. Nah, terus yang kedua, wettunna melo yutusu mancaji surona Puang Allah Ta'ala. Ya. Kenapa lagi, sini tomatoa malebbike, ipaccingi si atinna ro? Berekkoammengngi kuat menghadapi penerimaan wahyu di umur kurang lebih 40 tahun. Terus yang ketiga, pembedahan dada dilakukan wettunna namelo ipammiraja. Nah, pertanyaannya kemudian, macarepa giro atinna Nabitta naipaccingi? Alasannya tidak. Iya ko anu mapaccing, naipaccingi, mancaji wita tamba paccinna. Ini menjadi hikmah buat kita semua, makkeda iyaro ko to melo siolo Puang Allah Ta'ala, sikanja naipaccingi ati. Iya ko mapaccing atina tu siolo Puang Allah Ta'ala, pa insya Allah makanja i niat e. Apa iya tu ko idi gambaranna as-salatu mi'rajul mu'minin. Ya, iya tu idi sebenarnya mirajetta sempajangnge. Mirajanna to mateppe'e okko sempajangnge. Makanya sebelumna iyaro to Isra batolo ipamirajekki, to melo massempajang, pertama yang ditekankan di sini adalah to pakanjaki niatta, paccingi atitta. Iya ko mapaccingi atina makanja niat makkasiliang, Puang Allah Ta'ala murusu ibadata lettu selesai. Itulah pentingnya niat. Yakkungka tau massempajang na makanja mua niatna na karena Puang Allah Ta'ala, Puangnge murusuki si ibadah sempajatta lettu selesai. Makkotoro koto mappuasa, makkotoro yakkoto mahajji, seluruh ibadah ipakanjaki niatta, insya Allah natulungi Puang Allah Ta'ala. Nah, ini yang penting. Makanya sini tomatoa bikin kajian, yang membedakan ibadah itu dengan bukan ibadah adalah persoalan an-niyah. Pada muiko to massempajang na de to mannia, pada mitu ko olahragaki. Appada cemmewe, tellu cemme. Cemme ele karaweng. Iya, cemme ele karaweng ewe, loki cemme, deta cemme, idi mato makebbong. Kan makkuero. Nah, engka to yaseng sunnaki cemme. Bettuanna iya ko cemmeki, ipagaui ro cemme, melo lo majjuma atau cemme jolo. Nah, makkiappalangi cemmeta. Nasaba isunnaki cemme. Isunnaki cemme lo malleppe. Bettuanna makkiappalangi ro cemmeta ro. Engka to cemme, de na cocok, de ni pagau. Yaseng mandi wajib, ko puraki mammusu. Iyanaro, okkoniro monro bedana ro, anniatta ro. Nigi-nigi tau de na anniat na cemme, sementara dia mandi wajib, maka dianggap mandinya tidak sah mandi wajibnya. Nah, naseng tau cemme junnu. Oke ro? Nah, ternyata iyaro persoalan yang nggak biasa mi, mega mopa kasi ro sini seletak de di secemme junnu e. Iya, engka tu biasa makkutana saya cemme ustaz, apa tidak semas sampo nak? Malah justru ada ulama mengatakan tak boleh diganggu air yang akan dimandi untuk mandi junub. Pakai sabun pun tak boleh. Iya. Nasaba iya cemmewe mesti pakai, bukan mandi biasa, ini mandi wajib. Iya, hati-hati ki. Nah, makanya itu cemme jennu e pasti sale cemme biasa e ko munro niatna. Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari. Nah, leng itu ko to majenne. Nawaitul wudu'a. Wakkatta majenne e. Ya. Li raf'il hadatsil, untuk pertarakka haddese'ku. Asghari. Hadas kecil. Ya ko to majenne. Tapi ko to cemme, li raf'il hadatsil akbari. Ah, sabaye junnu keki. Ya, banyak sebabnya orang menjadi junub. Ini penting. Mega tau maderri de' naperhatikan iyaro. Mala yakko engka tau junnu ka nalele jokka-jokka ko tu pallawangnge lo pasai lo kega, sininna iya tu tanae nalejja'i matanro-tanro mana jolo Puang Allah Ta'ala. Ini penting sih. Iya, makanya itu kanja'na sikola agamae, mappamula yaseng sanawiyah kelas siddi engka pelajaran yaseng at-taharah. Nah, jero-jero ya guru ro. Kelas siddi ki fikhi, pelajaran bab 1, taharah. Nah, cara apa situ? Cara mandi wajib, cara berwudu, ini penting. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi'e ke hadir. Jadi, perlunna iyaro yasengnge ipakanjaki niatta melo siulu Puang Allah Ta'ala. Na iyako engka tau makkasiwiya turina makanja' monia'na ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah salah satu yang menentukan diterimanya ibadahnya orang itu bergantung innamal a'malu binniyat. Itu. Seterusnya, pura nangero ibadah dadanya le malebbi nabitta, barulah diisi dengan iman. Ini sebelum berangkat. Kenapa diisi iman? De'gaga pakkasiwiya yulle pagau narekko tania teppe. Tabe. Massempajang, mappuasa, ina diga teppetta merejing. Mala iya kongka tau dena mateppe, sini tomatoa bikin ke hadire, merumbu ru mancaji balimi. Natappa manami tu pajokka ki lo masigi e, tappa mi paloki melo marengkalinga, tappa e na tollo masigi mabbere jama. Iya akkatte moto tengnga benni sewada-wada Puang Allah Ta'ala itu karena iman. Ipentinna teppe'e. Nah, itu teppe'e tabe. Ijagai topa tu, Pak, marummu massu muttama. Nassabari teppe'e yulle pasisala anu majae siba madeceng. Yulle mpelai, sisala ga mata iye. Degaga pakkasiwiang, insya Allah. Marejjingi pagona rekko engka teppe'na natitta iya. Makanya iman ini perlu selalu dijaga. Bagaimana cara menjaganya? Ah, termasuk tolo marengkalinga pada-pada iya. Momen yang luar biasa, peringatan Isra Miraj, tambahi wi paddiseng bolo-bolo i teppe'e. Biasa urampe makkeda, iya nengka teppe'ta tu deta bolo-bolo i, deta marengkaling-kalinga, pada-pada bunga-bunga itu, engka nengka na makkelle. Iya nakkelle na mate labai. Magi jitu sappo desa nengka wita siki lo masigi e, nasake na ji megorang, iya majamang itu pakkuaki. Asa ilennye teppe'e. Nah, itu pasisalai tauwe. Tania tu amegangenna waramparanna tauwe narajin lo masigi e, tania. Tania acawekenna bolana tauwe lo masigi na marummu lo masigi, tania. Tapi aga pale? Teppe. Nah, itu. Nah, siapakah yang memberikan iman ini? Allah. Tania rupa tauwe malingi teppe, tania ustaz e, tania panritae, tapi Puang Allah Ta'ala. Makanya iya kongka tau iya teppe itu bagian daripada manusia pilihan. Siapa yang memberikan? Allah. Nah, seterusnya, iya ko melo ka makanjani teppe'ta sini tu ko bigedere engka ro teppe'e sebelum terjadi perjalanan. Ini adalah usaha. Perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus naik ke atas juga masjid, turun juga sampai ke masjid. Dari masjid ke masjid. Artinya apa? Dalam beraktivitas aja lalo tallupai masjid. Yako pura sijama jamang-jamang linota, tinggal nasi masigi. Aga lo masigi e? Nomor siddi tollo makkasiwiang. Yang kedua, urusu i masigi e. Ah, saya dengarkan tadi ini. Luar biasa. Alena panitia termasuk Haji Abu Asad di sini, luar biasa. Sagini masigi ro. Ha? Cinampa mije na jadi. Ya. Nah, biasa engka mato maderri lo makkutana-kutana ko pesantren taro. Ya pada-pada ki membina pesantren sa. Aga je tagoreng-goreng usas pesantren, wih, cinampa seddi tappa. Wih, jadi si. Kada kade to je namega ipake siddi mua. Makkeda aga adaku, pakanjaki niat temmurusu agamana Puang Allah Ta'ala. Iyana makanja'mu niat murusu agamana Puangnge na Puangnge pakedo manengi tauwe, Puangnge murusui. Puangnge tuluki. Bahkan boleh saya katakan, assala makanja niatta, aja na muragu. Iya. Aja na muragu. Ah, jadi tabe, iyaro ilalenna sappa-sappa dalle tayewe. Tadi engka teppe, yang kedua engka topa tu usaha. Pada-pada muinnang ero usahana panitia, napalettukaki. Apa kodosi de napodakki, de tissengi. Iyaro pappakedona Puang Allah Ta'ala, Puang mani missengi napakedo ki lo mabberengi warang parata, mabbere semmeng, mabbere aga. Puang Allah Ta'ala mani. Makkotorna usahata ye. Tabe. Berusaha dalam hidup ini mencari rezeki seluruh aktivitas. Ye narekko tania teppe marommo ipasigaru-garu jama-jama sappa-sappa dalle. Inilah pentingnya iman dalam beraktivitas. Jadi maderri engka tau tu kedela magi je mujama itu jama-jamangnge na. Na dini sicocoki agamata itu nasai makko manenni tau indi. Masolani ko makkiro. Magi nasaba dini ga teppe jadi makkeda makko manenni tau. Dena ne bali suri Puang Allah Ta'ala makkeda we cacce Puang Allah Ta'ala ya. Tapi coba garidi maneng ke hadir e di seseni kita mateppe. Iya kongka napagau tau nasisala agamata, mappikkiri kita la, meni kasi nangka napagau iya makkuro. Idi manenna mitai, pada tane dipagaui. Apalagi kalau dalam lingkup keluarga ta. Na iya mako ke atu tongengi lino pa enak mabela te pole teppe ada mu maliki, opo da memenni. Iya, ina tania teppe maguke da samakai. Iya ro lino magukewe semakin tua semakin cantik. Dunia sekarang ini semakin tua semakin menarik hati. Lino maguke, Pak. Tidak sedikit orang larut dengan dunia. Lino matteru, moto lino, esso tangasso lino, to asara, lattu tengabenni lino matteru. Kenapa? Mengejar dunia begitu tarikannya luar biasa. Tapi idi sesena to mateppe e, ipagau mate linota, de na yulle mallupai sempajatta. Ipagau mate linoe, yisseng pasisa, oh, de na cocok mate. Namo pekko egana isaro, tapi risengi makkadeng sio jaga mata, engka teppetta, mo mega isaro. De. Apa tu ringke teppe? Nah, ini penting. Nah, seterusnya. Jadi, yakko beraktivitas ki yang hadir, ingerangi dari masjid ke masjid. Talape sara masigi e, iyanatu yakko tollo masigi e mega sebenarnya barakka idolongeng tu. Nomoro siddi ko tollo masigi e ibadah, tollo makkasiwiang. Yang kedua ko tollo masigi e tollo maringkalinga. Na iyaro ko tollo maringkalinga itu penting. Nabaca nangi pangaji, "Utlu ma uhiya." Agguriwi naseng ero, tuntu iyaro yasengnge aggurang, baca ero kitta ero. Aqimis shalah, nappa ko massempajang. Bettuanna, de nulle cocok i pakkasiwiangnge narekko dega paddisseng. Nah, itu kanyana ko tollo maringkalinga. Yakko engka tau turinala sara masigi e lao maringkalinga naurusu toi bangunanna, pekko carana najaji masigi, insyaallah. Saya ingin meyakinkan bahwa sisala ji tu ko masigi sibawa ko bola, sisala. Iya ko bola, manessai salai. Iya. Tette tasalai. Engka lalo kasi tau, de nagenna siminggu nonroi bolana, pa namate. Iya. Apa pole bali bolana, bici nasai masala-sala mette bolamu wi jandi. Jadi pekkoni pa salo makkutana-kutana. Dondo silo makkutana kadewe kajero bolae we nappe siminggu yonrena namate ibu e kasi e. Makkeda toni to enre makkutana sai masalah tettongi ja dirinna. Makkeda, "Punna bola taddampengi ka wa, bola batu. Tennia bola aju." Makkeda sanro e, "Olo denre ko mupaui." Makkeda, "Waseng matokki naseng jago jadi detto." Makkeda, "De ko makko ero paui, bola batu ga, bola aju ga." Nah, kode. Itu banyak kasus terjadi seperti itu. Tania apa makkeda cerita tania, engka lo bola aga. Iya mata sia, asso matena, besoknya engkai nurena nasuro lo bola, naseng. Nasuro ka jia mureku sas makkutana-kutana, kemagi naseng. Iya ro bola kasi turi nonroi malasa, ina tu mati naseng tiwenni. Ka magi pale naseng. Engka je geri pettenna masalah pasang. Makkeda ka iya muji mata sia tiwenni, ku ite pettenna detto gaga tappa satitti mallebba manemmo. Udangi rengka kasi nautu suru lelo kelo makkutana jelo kustase. Makkeda ka iya ko iya seddi makanja manemmo pettenna pa mallebba manemmo. Cobanna tappa satitti masalai. Kanja manemmo. Nasappi ko iya sasa ka ko iya aja na tapikkiri kiro apa aga na longgor loko tettai bolai. Aja lalo tasalangi bolai. Utakkaburuki ni kada ka aja musalangi bolai. Iyaro musalarro mulenu pa melo mani mati mupajaji bolamu. Magi tenna metta na mujamai napo munrui. Bara mitetta munrui. Memang mau mati. Ini termeso saja ko sekalian. Jadi warengi Wajai berpikir sini, tau-tau pikir kaja. Jadi intina makkoi, iya ko bola tette tasalai. Iya tosi iya ko masigi, pena i malampe umurue, pena macawe tosi lao ero bolata napassadiangi Puang Allah Taala. Gitu, kan begitu? Iya ko engka umurunna 80 taung. Ai, bettuanna cawe-cawe itu. Aja kamma maloppo bolata kulino, dega bolata matu seri munri. Rugi loppo kitu. Apa iya dena pajopo iya na koro pulona taung, ai macawe itu mabbau tanah ni. Bettuanna tabe, lebbi mui kuappabitaurengi. Iya ko engka tau mabbangu bola, mabbangu masigi, nalatoi sara bolana kulino, nalatoi sara bola seri munrina Puang Allah Taala. Makkeda, iya wattuewe semakin berjalan waktu, semakin dekat ditinggalkan rumah, semakin dekat akan didatangi rumah yang Allah siapkan. "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nabitta makkeda, "Nigi-nigi malai sara bangungi bolana Puang Allah Taala, na karena Puang Allah Taala, insya Allah dibangunkan rumah nanti di surga." Yang kedua, iya tu bola ibangun pak namosi agong kosokna, tette isalai, tingerangi, mu mamiliar. Mu mamiliar pekku carana lo bangun bolata sampai ke seperti surga, tapi yakin dan percaya musti tasalai. Mu mamiliar. Tapi bolata insya Allah yonroi matu manennungeng. De na gaya secapa na makkeda sipamuna de. Iyaro bola napassadiangi Puang Allah Taala suruga pammasena yakko mateppe mukki, insya Allah manennungeng yonroi matu de na isala-salai. Jadi engka tau matti makkeda, "We, Puang, magi ji na dega bolaku kasiya e, na mega bolaku ko lino tattale-tale. Engka ko Makassar, engka to ko Pangkep, engka to ko Maros, engka to ko Sidrap. Magi na mega ladde bolata? Nasekkang mega to beneku." Jadi nasemape dega bolaku Puang ko lino, ko sarimun dega di, na de nengka turusui bolana Puang Allah Taala. De na to muale sara bolaku ko lino, jadi dega bolamu makkukkuewe. Nauzubillah min zalik. Celaka yang luar biasa. Orang membangun rumah sekian, engka metto tau pak, wai, mega bolana ko lino. Engka to pura waccurita aja na tepposenna. Siattauni napodangnga ero, makkeda lebbi 40 bola ustaz bolata napodangnga. Lebbi 40 bolata ustaz yappassewang. Lebbi 40 nappassewang itu berapa tahun yang lalu. Pokokna inang engka ibalu ale si melli. Maga na cilaka na ko dega bolata ko sari monri. Nappa disukkuruki bu, nengka mupa tau melo malai sara murusui agamana Puang mabbangun masigi na podakki. Jadi ini bani. Jadi ingat masjid. Di samping membangun masjid, ramaikan masjid dengan sholat berjamaah. Iya ko engka tau pabbere jama, insya Allah pura makkoi ko melo naccappuri jama. Amatiangenna. Kalima sassi wenni, Pak, ya? Masigi bola, masigi bola, apalagi ko macoco-coco, insya Allah usahakan tu masjid rumah, masjid rumah. Kalima sassi wenni pura makkoi ko taniaki ko tangngana madecengi mati. Imma gi melo mabbere jama, pole mabbere jama, oku gi masigi e, melo gi massempajang, pura gi massempajang. Makko tu ko mabbere jama, insya Allah akan husnul khatimah. Jadi termasuk hikmahna iye, magiro nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Terus naik lagi sampai mendapati Baitul Ma'mur, masigina malaikatna Puang Allah Ta'ala. Begitu selesai menerima perintah salat, turun lagi kembali ke Masjidil Haram di Makkah. Dari masjid ke masjid. Setelah dari masjid ke masjid, Bapak sekalian, jadi hikmah yang pertama tadi dengan pekanjaki niatta, insya Allah berkotor tepuk tak. Dan karena tu berusaha, iya kotor berusaha, ingerangi dari masjid ke masjid. Weddingngi isise iyaro nasaba tullo masigi maringkalinga. Weddingngi isise ro makkeda, "Oh, de' nasicocoki agamata iye. Oh, iye mi cocok e. Cedde' mi barakka nappa la kasenna iye. Nange sarona tapi nasaba teppa sade. Namo cedde' mi ko mabbarakka moi. Engka makaega, tapi de' nasicocoki paddissengetta agamata sibawa teppotta kede de. Namo mega kasi iya ko de' nasicocoki agamata tabe." Aja na jolo. Oke. Engka mato tau bu tabe, napasiluta-luta maneng, degaga yaseng asa. Malah engka tau nattungka metto naisseng, keda uja sipaka kujitu. Napa jokka matoi, yang penting untung. Makanya bersyukurlah kita ini. Nering ipatunjuk Puang Allah Ta'ala. Seterusnya mau bilang lagi. Di samping yang itu majjama tolong masih, terus Nabi dari Masjid ke Masjid Aqsa ila Sidratil Muntaha. Artinya apa? Iya ko tu pura na makkalawa, tu pura berusaha, tawakkal ala Allah. Serahkan Puang Allah Ta'ala. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Bagaimana tawakal berserah diri ini? Kuni sempajang ini. Makanya itu kutu massempajang, pura kita kabbere, engka yaseng doa iftitah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sempajakku Puangnge, ibadahku Puangnge, pengorbananku Puangnge, amatiakku Puangnge, atutungakku Puang, lillahi rabbil alamin. Userahkan malori. Jadi tawakal. Makanya orang yang sholatnya terjaga, makanja sempajanna, najagai sempajanna, natulututi sempajanna, mupi ko rejinna sussae rusak e, kennengi ujian, insya Allah tidak banyak pusing dalam hidupnya karena selalu serahkan dirinya kepada Allah. Silakan lihat, Pak. Saya teringat engka seddi tau, bagi yang hadir, nakenna musibah anakna. Silalo-lalona je irita anakna naseng Ustaz. Jokka nantara pammotoro lo ko jama-jamanna kasi ko rumah sakit. Magi tappa kecelakaan wi, mate. Termasuk saudara saya, engka rodekku mappaguru ku TK, tette 7 ele, alena mu mebbuareng i teng, to manre-manre sibawa jamaah. Tette 10 ki lalenna pakaranganna sikolae, magi nengka guru mammotoro tama, engka anana nagandeng riolo, iyaro anak biccu e magi wettu namelo no, naputa i gasna motoro e. Luttu motoro'e, nappa sileppo silessurengngi. Padahal satu jam kemudian, de kasi nengka namainga nalisu ri pammasena Puang. Apa yang terjadi, Bapak sekalian? Mega curita. Engka nassalangi ro pammotoro'e, makkeda aja. Pura natoro Puang Allah Ta'ala, iye. Aja naga tasasala. Degaga sala kue. Namu luttu motoro'e ko dega silessurengnge. Taroni naleppo ko detto namarigaga. Kan begitu, Pak. Jadi, upammekko maneng ero sininna to mabbicarai, termasuk to matoae. Wattunna kejadian, deni pole to matoae. Magi nalettu rumah sakit, satu jam kemudian matei. Engka na kasi maka to pakanjaki, mate tapodangi to matoae, indoe. Tuo mupi kasi. Tapo makkeda indoe, makkotosi rona, Pak, berena Puang angka metto mitu Pak garisina. Selesai persoalan. Iyana to macca mappalisu, insya Allah barakka'na sempajang itu, kuturi makanja itu, ripalisu Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang bagus sholatnya, Pak, insya Allah tidak banyak pusing dalam hidupnya. Iya. Tania itu barang-parangnge patennangi tawe, tania. Tania itu jabatangnge patennangi, mega tau mega barang-paranna, Pak, dena tennang. Ini tu makkeda wi kanjapa nyameng, Pak. Wih, nyamengpa yanu mabbelu oto. Kong katarala. Itu. Sisala tu. Silakan coba sekalian. Tenang, Bapak, di sini tuh, Bapak, bikin kayak tadi. Turing kayak ruah kade, pura natoro Puang Allah Ta'ala. Selesai. Saya kurang lebih satu bulan yang lalu diundang ceramah di Sangatta, Kalimantan. Di Makassar ke Samarinda. Naik pesawat besar. Samarinda lagi, lao Sangatta, wih, kappala juru-juru lah. Atu babiccu e. Nappa ku iya maula kappala juru-juru ye. Aruami panumpanna. Tapi iya siro dipateddeki nyawata kada, ah, insya Allah. Bacai ro paddoanna minre pesawat e, bacai tul kursi. Iya ko kedo si pesawat kada de, ko iya totoku mate kak ya. Bali semua baba, kuturi pikiri kira kada Muhammad, Muhammad ini masih seki ya, ai. Tiba hari Sabtu sore di Sangatta, ceramah malam Ahad takziah, setengah 12 tinggalkan lagi Sangatta, bergeser ke Samarinda. Antara oto enne janna. Karena harus tiba di bandara setengah lima subuh hari Ahad. Setengah tujuh terbang, bergeser Makassar, Makassar harus tiba di Berru, ada kegiatan di Berru hari Ahad. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, turingkiri kade-kade de, pura manna tu ri Puangnge, iya tu pateddeki keyakinan te, itu engka yaseng millo doang. Betul? Itu keyakinan te ini. Apa ko makkedaki sininna tu mappasawae bongi mate, de kan? Kejadian salah satu pesawat, satu-satunya penumpang diselamatkan oleh Allah. Tak denai pesawat e, engka seddi penumpang diselamatkan Puang Allah Ta'ala. Sampai-sampai penumpang yolli diwawancarai. Aga tabaca-baca Pak, naseng. Itu diwawancarai di acara Kick Andy. Ada acara itu di TV, Kick Andy. Itani makkeda, aga tapake-pake Pak, sampai anda ini bisa selamat dari maut besar? Apa jawabannya? Saya katanya tidak pernah tinggalkan Ayatul Kursi. Mau tinggalkan rumah Ayatul Kursi. Mau naik kendaraan Ayatul Kursi. Tapi makkeda itulah yang menyebabkan Anda diselamatkan oleh Allah. Ini keyakinan. Iya. Ya. Jadi, saya yakin insya Allah barakka'na sempajangnge. Ya. Kita ini akan semua kembali kepada Allah. Jadi, ya, ko kita beraktivitas na macca mo mappalisu, pabbalu na macca mappalisu, cedde tala pangelli, mega tala pangelli, de tapusing. Silakan coba. Iya, na pura nabilang, alhamdulillah. Sikomitu na dalle kosse. Itu. Tapi iya, ko pura nabilang si, mana apa na cedde iye? Ai, matengnga-tengnga si kapa toko inukka bapakna nana e. Na cedde lakken, aga di makkada memang ate cedde mila pangelli. Apa matengnga mukka toko. Makkeda-keda, "Milemu bukka nasa, de mutampai." Ku ya nasu tampa yolo. Nike na ciri saba magai nallupai wi Puang Allah Ta'ala. Ini penting, makanya babiang hadir, itulah pentingnya juga doa. Yenang sempajangi, aga karena paddoang ko tu sempajangi tu hampir semua bacaan dalam sholat itu nilainya doa. Dan ingat sini teman-teman lebih ke ajari. Mappekko bateta berusaha massempajang serah kelakuannya dan kita pun akan juga kembali menghadap Allah. Mate maneng ki matu acapakan dapai. Tinggal rame mengi. Engka ma mappikkiri me tuo manennungeng tabe. Tabe. Tettekki mate iye, lalessi mate iye. Iya. Makanya sekarang persoalannya apa? Benahi diri sebelum kembali menghadap Allah. Tala memang ni sara le tama kuewe. Tadi pagi itu jam 10 saya takziah di Lise. Siaga umuruna to matewe, lebih 100, Pak. 70 lagi tosukkuru. Tapi iya mega onre mata sia kepala enam milo yawa. Iya mega, Pak. Balalo runtu iyaro 70, aja mena 80, lebih-lebih 100, jarang. Yang banyak 60 ke bawah. Iya. Nasamanna ji iremu menite mogu. Jadi melo kapolaki makkeda, tasarreminni aleta. He. Tasarreminni aleta magukkuewe sebelumna nasareki pakkampongnge. Pekko yaseng sare alewe, tabe. De' toje tu na de' ni rennu atau isalaie, tapi ko iya rennu tenrennu je tu. Makku masuk na bacaku. Akkamma terrenungi wijatta massumbangengi, namakurangi dalle na wettunna alena. Makkero, iyarega makkeda engka moi matu wija-wija massumbangaka, pekkoni kono toppoki keddi. Jadi melo kapolaki, oke, tabbulu, tattuo, engka masawala, abbareang memenni. Tala menni tawata. Saya selalu cerita itu orang Belawa cerita begini. Iyaro naseng usasi punne masigi e, wattunna naseng nasedding-sedding alena makkeda melo naje mate. Nassuro pasipulunni anakna. Sipulunni nak, apa mena naseng macawe naje nasengi mabelani pulai. Macawe ni melo ngujui. Makkeda anakna jadi miki pole maga Pak, jadi naseng meni bage-bage mana ina engka narengi Puang Allah Taala, mena bagai. Udah memenni. Idi tudani anakna, kada idi male galungnge. Kurui, engki sure'na. Idi male dare'e, engki sure'na. Idi male bolae, engki sure'na. Tapi engka mate ciddi, purni bage, engka mate ciddi. Pak Menteri tongeng toje tu engka wita ciddi pada ciba. Magi cibai? Mangua. Wih, didi gani terpuri ring ke he, pakanja-kanja ke parengngerang puru ku tipak bini. Siaga di mencappu tu. Coba. Jadi makkeda nangi sidi aga melo takkutananna. Makkeda magi de tabage ro galungnge lebbi sidi hetto. Makkeda bapakna, de ubage ro nak tawaku iyaro. Makkeda anakna, he, meloki ga maggalung na matoani te. Makkeda si bapakna, de jo me maggalung na iyaro galungnge melo ibalu sesa ni abbaungeng masigi. Sesanna iyaro nigi-nigi imang iya torong male ise'na. Makkeda maneng kata pakkoro kade he, ko mate ka nak baja sangadi mallupai ka, taro nak mallupai nampe wala minni tawaku. Te. Japu ko mallupai ka nak, taro ni mallupai ka, apa wala pe nasa wala minni tawaku na kama toji tu bagiakki. Wakkitaurengngi naseng nak, ubagiang maneng iyewe, naluru matu mate ka baja sangadi, tallupai ka, de naga pada-pada cilakangnge, naiya manrasa-rasa ini. Iya, asengnge pabbage macca. Engka to tu pabbage labbo. Tabe. Isemesengngi pabbage labbo. Nabageang maneng anakna. Depa na mate na masessa, Pak. Meni tama rumah sakit, de gaga anakna membongkosoki. Ini kejadian, Pak. Sampai saya ditelepon itu. Napodanni anakna kede, olireng anak ustaz e. Ero pole masipe. Lucu itu pole masi. Jadi mattelpon ero anakna, "Kai magi, Haji, naseng, nolliki emakku, noki mi jolo naseng, di, naseng nolliki." Kaga naseng penting je naseng, kasi aga nasuro. Jadi anangnge lona, menrenna, narenrenna ero anakna ro. Tama ke Mera'e, deni kasi naulle, sudah ratusan tahun juga umurnya. Kacamatana makompe, pakai topa ala pendengar, bettuanna pensiun manenni. Pensiun ni pakkitai dan sebagainya. Kani, na denre natama ke. Kani ustaz he, kani he, asa tasappai. Ketennianni aleku, maka, iya na, kan, oi, nak metta ni tu asuro mubbi ki, nak. Kak maga ki, naseng pangajar-pangajari tu. Sisa na kesini, na mette, wah. Iya tu, na paling dia tahu, tapi maka di pangajar-pangajari tu, he. Magai naseng, iya mua je bole naseng nak yalla gai. Tuli medi siluturengngi. Tapi kila na tennaji bahasa aku di pengajari na tau luppu. Macoa toki nainya. Lipat dua kali. Makkeda kak magi memang ide. Tabagi na seppikku je nami, bagi na de po mate. Makkero bacana podangnga. De' tu me podangngi makkeda pikku carata mabbagi ko mateki. Ini juga ini perlu. Pas kala, ternyata iya lapotto matoae engka purani naita kejadian. Nabagiang memang ni warangparanna lokko anakna, sekalinna malasai de' gaga murusuki. Apa de' gaga ni mabbeda anakna ke, iya cedde' miwala, iya cedde' miwala. Iko tu mega mala, cocok ni sepurtu si pabben. De' na pajape, engka ni to matoae masessa. Ini banyak terjadi, Pak. Tabe, idi maneng ke hadere. Iya, nah, jadi engka pengalaman silo runtu, alena metto ceritakak, wah, cucu iye. Nah, iya naseng ustaz, mak datu hetto galungnge. Jadi, purani ubagiang anakku, tapi de' warengi sertifikatna. Pikku yaseng, podami bangka de' na iye galutte di galutte ke sertifikat tadi. Iya pa mappunnai mate pa. Jadi watoro memang ni sebelumna mate kak. Makkeda mage kali, iyana tu wakkitaurengngi ya ustaz, aja kammana seppuru abbagiang, malasa kak baiseng di, de' gaga na ku memang kosoki kak. Apa engka to ngettuji mau ki anak e, melle perru metto. Cita mu kapa ku televisi. Telle galak-galak na anakna, dua manterai, nanterai emakna loko panti jompo. Alasannya tidak bisa mengurus. Coba Bapak sekalian, nauzubillah. Tennapodo aja napitakki Puang Allah Ta'ala pada-pada ye. Masa sehari-hari masalah surah tidak bisa mengurus orang tua? Hanya dua orang. Coba, sementara lapotto matoa, dua mi sibawa, naulle murusu sampai sekian anaknya. Itulah kelebihan orang tua, Pak. Iyaro monre mata siako sangata. 14 anakna, matei dua, silosi mani monro. Satu ibu, satu bapak, Pak, e. Bayangkan, wedding naurusu, napassikola, napanre, naga, anakna silosi. Sementara kadang ada anak, 10 orang tak mampu mengurus orang tuanya, hanya dua orang. Aya kasa jadi, Pak. Engka to ero napalettu'ni orang tuana ko panti jompo. Ipangajari mui jolo ko ro na panti jompo e. Kene lahe, bu, te iyana te, naseng ko mate baja sangere jamu ta podanna. La ilaha illallah. Tania na cerita, Pak, iya. Coba buka di media sosial itu, di HP. Iya, kametto tu ija mella perru, makkeda pokokna kinangnge, makkeda tenrennoangngi tu ijae, makkeda ka degaga cau itu ko idi memang nappa polei. Nah, iya tu yampengngi sempajangnge, Bu, de nawedding wakkeleki onro pentingna sempajangnge, de napada sekke, wedding nasekkekki anatta, wedding napuasangngi anatta, cau, weddingki nahajiang, weddingki naumrah, tapi sempajangnge, de nacocok makkeda wakkeleki anapa de je nako wassempajang ya. Nggak bisa. Makanya tak bulu ta maga, tak bulu ta madisi, serai meni aleta mau kiwi. Sebelum naseraiki Puang Allah Ta'ala. Sebelum naseraiki pakampung. Taserai meni aleta. Yang kedua, aja na bang aleta taserai. Taserai toi to mateta. Apa iya tu mate we bennengi, tania tu tu we, masessa itu mate. Niga massu koe? Nomoro siddi taserai indo tambo talisu di pammasena Puangnge. Aja kamma tu di aleta battu urusu tapakanjaki, engka tomatoa masessa, nengka anakna nasalai na de nengka nalai sara tomatoanna. Ini penting, Pak. Iya. Sampai ada saya baca di salah satu buku. Iyaro seddi walli mannippi wenni Jumat. Agi pannippiangngi jokkai ko yase'na kiburu'e. Naita maneng ero panghuninna kiburu'e ro micawa-cawa, tapi engka naruntu ceddi cannunnu kasi, tuli cannunnu ero. Jadi nasaba cannunnu alelena manjadi perhatiangngi, nadeppesi ero. Natanai makkeda, "Magi tosi idi cannunnu nangka manengngi tauwe mario-rio macawa-cawa?" Makkeda, "Iya naseng, engka kasi anakku usalai tapi samana de nengka ningerrang alettu iyotti." Padahal apa yang terjadi, nakkutana kede kenroi monro tujunna wijatta, kede engka tukko pasae, sunna pasae mabbalu daging. Walhasil terbangun seorang wali ini, laui sappai naruntu tongku sunna pasae pabbalu dagingnge. Natanai ini. Makkeda, "Idi ga engka tomatoatta mate ni?" Keda, "Iye." Keda, "De nengka tingerra-tingerrangi ro." Nasaidi mana tu podanna ko ingerrang. Makkeda, "Iye makukkue tomatoatta e tabe, cannunnu i masessa." Jadi pekko dipale, kede berusaha kiringkan pahala. Padahal ini nangi pabbalu dagingngi, sininna ro daging meloe nabalu. Yakko engka tau mangelli nahalalakengngi, diberikan kepada yang tidak mampu, niatkan pahalanya pada orang tuanya. Malam Jumat berikutnya, ipannippi sinangi wali, naruntu ni kasi mario-rio macawa-cawa, nasa alhamdulillah, lettu ni kirimanna wijakku. Iyanatu nassabari idi tau tuewe engka lalenna tulungi to matewe. Iyanatu sabana de to mate massama-samang. Nacabanna mate massama-samang ki, pa namega to masessa upoda memangngi. Alamo de cina de to mate massama-samang. Jadi idi tau tuewe talai sara. Jadi engka biasa taneka makkeda, "Magi ni lo doang to matewe, Ustaz?" Makkeda ka, "De nanulle mi lo doang, Pak, mate ni." Jadi idi meni tau tuewe. Yang kedua, magi ni lo doang to matewe, nasaba elo to matewe de paga lettu, de paga lettu. Cuman nangka ni informasi na kede lettu na suruga ustaz e, aja na melo doang emma tak lettu ni. Kan de paga to lettu mungkin, Pak. Sekarang masih berada di alam barzah. Ya sengi alam barzah perbatasan. Siseng-siseng perbatasan. Iya tu alam barzah perbatasanna lino siba ahera. Jadi de paga to lettu ahera tu, de paga to tama suruga, de paga to tama naraka, de paga. Oh, komo pi perbatasangnge. Nokko ni monro mare diparessae, tapi ko lolos ki okko e amang materru. Mappada wattunna to mapparessa corona to? Okko tu perbatasangnge. Jadi iyaro wattu, Pak, masa corona, engka undangang ku lao ceramah bengi. Wah, nappai perbatasanna Soppeng siba Sidrap okko daerah Welongnge, tahang oto e. Tapi iya, supiri mana maccuri tangnga, apa matinro ka. Kede diparessa ki tu nangnge ka, aga napalettasan, langsung makkeda matinro. Cellengi pammasena toro Puang Allah Taala, kede iye, la jalan ni, Pak. Sama tinro, matinro. Naseng kapang pejaba, pada tau bicci mi. Labe, lolos ki perbatasan itu. Ah, sekalinna tama si kota e, paressa si tau e, sipi kebua tau e. Corona. Makkeda Pak Sopir, sudah diperiksa, Pak, di perbatasan. Tappa makkeda pura paressa. Lewat, aman. Ka pura diparessa perbatasangnge. Jadi na aman ki ke perbatasangnge, Pak, materru aman itu materru. Lettu makukku ya aman lah, alhamdulillah. Pura paressa perbatasangnge. Jadi engka metto ya seperti sinto mengenai. Seterusnya saya diundang ceramah ke Papua waktu itu. Makkeda pataliponge, icucu tu inge Ustaz? Ya tu lao kemiko cucu inge ko. Asinang kemiko cucu inge. Jadi pekko ni, makkeda iya, aja me cucu inge ko de lao. Kede jolo ku lao bicara, Ustaz. Bicara ni. Kani promosi ni. Ustaz aman. Alhamdulillah, jokka na tu. Kede jadi ga de to ni cucu inge e. Nasa aman. Jokka na pa sekali. Ah, iyaro yaseng pada to aga-aga, syafaatna. Tappengke yaseng syafaat. Iyakko pole syafaatna Puang Allah, lebih tamatu selimung dinna Puang Allah Taala. Dega aga amakki. Iyena iparellu paskaliangngi. Ipurennu termasuk syafaatna alimung-limung Nabitta perbanyak membaca salawat. Jadi tabe, talai sara to mateta, tillo doangengi, tassidekkangi, tassidekkangi to. Ke masigi tabburuki e. Ada nabangsata tapatama. Patama tu asenna indota ambote ro matewe, Pak. Apa jolo nengka seddena mulai massidekka. Jadi anakna meni wedding massidekkangi. Makkuero persoalanna. Apalagi to matoa tariolo balala masigi. De najokka mana idi, we, pura makkue pakkua makuttuki massumbang, sideppe-deppe masigi, to mangoto lo Makassar, tania apa to kana masigi. Makanya dia pagguruki. Iya ko to leppa sedde masigi e, aja tasalaini ko de tapura massumbang, asal kamu di tapari kantong namo meni 10 sebbu. Iya ko to massumbang 10 sebbu, niakangngi, e Puang, lima sebbu indokku, ambokku, almarhum, almarhumah. Jadi lolongang tenda tali massebbu, yang katoi lolongang idi. Jokka siki, engka si masigi onreng leppang. Aja tasalaini, mau 5 sebbu, puang, 5 sebbu sumbanganku, 50 persen kasi untuk itu tomatoakku ya dua. Aga kelebihanna? Sininna masigi puri onroi massumbang, selama onroi tau makkasiwiang, maka semua pahalanya mengalir untuk orang tuata, engka to lokko idi. Yang paling hebat, siaga masigi yonroi massidekka, semua menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Saksi untuk siapa? Saksi untuk orang tuata nasaba engka anakna malai sara, dan saksi untuk kita. Yang paling hebat lagi, iya kongka wija tuli malai sara panyameng-nyamengi dua pajajianna. Immagi mateni yaregi tuo mopi, de tamate ko de napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Ini keyakinan. Silakan coba. Iya, iya nengka tau tuli berusaha panyameng-nyameng itu membahagiakan orang tua. Apa kata Nabi? Ridallah fi ridal walidain. Iya tu riona puangnge, taggattungi riona to matoae. Hei, jadi riona puangnge, taggattungi riona to matoae. Aga bettuanna samanna sikongsi puang itu sibawa to matoae. Makanya Bapak yang hadir, iya kongka tau tuli caddio-dio lokko anakna, maka itu Puang Allah Ta'ala akan juga ridho dengan anakta. Tapi iya kongka tau matoa, sukhtullah fi sukhtil walidain. Caina puangnge taggattungi caina dua itu matoa. Makanya engka pura makkutana, makkeda maja sassi anakku, siapa aja betta. Makkedaka iyaro kota cairi na taga tagoreng nasa sembarang upodangi ka iyaro tu pakkoi. Sembarang tapodangi, jadi aga kita podangi na tak nu majama ko tu tu murkana puangnge lokko anakta. Jadi pekkoni pale anakku dewa ciangi tacairi tapi pakanjaki bateta mabbicara. Aja tasembarang podang anak asu anak aga iya sale bolai mau mau leppo oto mau ai. Hati-hati. Tapi pekko pale, engka paddoanna pagguru-gurutta iya ko icairi wijai ipaccui makkeda, "Allahu yahdi," tennapono rekko patunju Puang Allah Ta'ala. Samping dicairi, ipodangi baca, iya madeceng we aja takkorona aja cacca mana Puang Allah Ta'ala itu. Allahu yahdi tennapono pak narekko patunju Puang Allah Ta'ala. Apa maderri tu, belo mana kita tu mate mika na tamadeceng sekalian. Oleh karena itu saya minta maaf, de paguruki, makkeda iya kongka tau tuli mario, pacaddio tomatoanna, de tamate ko de napuraki napacaddio Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ini menjadi berkah buat kita semua. Sehingga insya Allah inti yang kami sampaikan adalah talai sara aleta, talai sara tomateta, pakanjaki ibadata, urusu sedekata, urusu agamana Puang Allah Ta'ala, urusu masigina Puang Allah Ta'ala, naurusu toi pakkalinata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita tutup dengan pembacaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.